Le tu tha sia bang tha ziam ci le, ki thai maw. February tha sia Valentine tha hi ta na, kuama te po i son bel sia bang sia, i ki na taw kisai. Hi tua tu kum sia sia, kuama te i tealsa hi a, sia bang ma in a, Pathian maipha nga kum ci in a, i bup kum sia i ki sin kum le i khan sung tawntung Pathian maipha a nga tawntung, ciang to pan pa ta hen. Tu zingsang in a, tu nitak sang, zingsang ma sa lai ing. Tu nitak sang i kikup tu in a Pathian kammal sim masa pa tawng, Rom te alian 5, no 20 na kong sim masa tu hi. Mawna ngamtatna a khanto valeal natu in thukham ki pia hi, ahihang mawna a khanto na mun ah Pathian thuthiamna khangto seseam hi. Tu ni ka son tu sia sia bang ziam ci le, Pathian thuthiamna in a, eite maipha ngasak hi. I kilawm ngawl, Ama thiamna, cina, ei maipha ngasak hi ci sia. Hibang Mangpau in a ci leang unmerited favor cina. Kilawm ngawl pi in a, Pathian in a thuthiamna sia kilawm ngawl te tu in a hong sepsak. Tua sia hu hau in a, eite in a maipha nga te suak hu hi ci sia. San nang hing pan na, bang san nang piang ci le, minthanna. I nasepna tung tawn a ni khat ngei viat na, thiam na, i sepna tung tawn a thaman i nga sia sia a kilawm a i nga tu thaman hi. Tua ciang in a, kidemna khat papo ah. Tua ciang in a, tua sia bang ci tawng, sport sau te na, bawlung kidemna hi zong, kidemna khat papo ah a thiam sia, a thiam zaw sia, a hat sia in a, a zo sia sia ama a hi a sepna tung tawn a nga hi hi. Tua ciang khat, tua sia tung tawn a bang nga ziam ci le, kaung kyu maw, prize thaman nga. Tua ciang khat leleau sia sia, mun khat po ah, company khat ngei tatak i sep ciang, a hizong kumpi sung siam te bang sia kumpi sung ah sep ciang zong, sang sia te bang hi zong, sang ah ngei tatak sep ciang. Tua ciang nasepna khat papo ah kum tam tatak sep, tua ciang in a bang ki pia ziam ci le, minphatna ki pia. Tu sung Chicago, Wheaton cia, nidang in a Philippines sang tu ka lai hong en, Brian Howell ci a, amate innkuan sin dang Seattle, Washington om te, tua sia lai tak in a, Philippines sang ka lai tak, amate innkuan in a hong hu mama, hong hu mama hi, sia sia Wheaton College cia, Abraham Isaac na maw, Wheaton College ah lian khat seam hi man in a, Kolo sung nong hawh tu, sun an ne khawm tu ci ka ki mu. Tua ciang in a, tua sia kipan kum 15 zawk ciang ki mu kik, ciang in ama lungdam peuma hi na. Tua sung ah ama taw sun an ne khop na ne. Tua sung ah son dui lam khat sia bang ziam ci le, tua Wheaton College ka na sep zawk sia kum 15 mai kum tiang ciang, tu ka na college te in a kum yu na ka thei tu hi, ci in a hong son dui na. Ka ci nop na bang ziam ci le, mun khat papo i sep ciang in a, i service tung pan a kaung kyu na ki pia. Tua sia sia a hi tu a hi hi. Tua ciang a khatvei ka son nop sia bang ziam ci le, son te i thupatna ka son nop sia bang ziam ci le, kilawm mama a i nga sia sia ki phatsak hoi. Lungdam hoi mama pha. Ahizong Pathian thuthiamna ci sia sia i sep zo hang hi ngawl. I thiam hang hi ngawl. Ngei mama i sep man hi ngawl. I thahat mama man hi ngawl in a, kilawm ngawl pipi ma, a nga tu zong a kilawm ngawl pipi ma hong hamphatna sia Pathian thuthiamna hi hi. Tua sia ciang hibang Pathian thuthiamna sia khat sia, Topa in a maipha hong piakna sia bang dan hi ci sia thupatna ka son hi. Tu in a thupi khatna pai to. Thupi khatna bang pai, bang dan pai tu i hi ziam ci le, Lai Thiangtho na Pathian in a kilawm ngawl pipi ma hong kilawmsakna, a pha suaksakna sia sia, tu ni sontena, bang taw sontena son to tu i hi ziam ci le, phana na taw hong sonte. Lai Thiangtho sung ah, thuciam lui sung zong, thuciam thak sung en leang sia, mi pha te thu ki son, ki se, ki mu thei. Tua sia sung ah, phana na kisai na, phana na i a thu sia sia suan te na tam zaw tel tu a. A zang, a ki bawl thei ngawl na na pha hi hi. Phak natna i ci sisia, incurable ci na, a ki bawl thei ngawl natna nam khat a hi kom. Tua natna a nei te sisia, bangbang na ki bawl ziam ci le, kuama ma na maipha pia ngawl. Tua phak natna a nei peuma, tua sia sung a, ulian a hi zong, zawkta na, mi nauta a hi zong, a kua kua hi zong na, tua phak natna a nei peuma sisia, kuama na maipha pia ngawl hi ciang, koi sung a koi ziam ci le, khuapi pan a ki khuala mama na, a lom a tang koi. I kol ngam zong om hi mo. Tuabang phak natna te ki khol na mun, a tang ki om na mun. Nidang na, en lai sang taw sang, a set lai na, sang patang te, tua mun na, ngual khen tu son bo na pai, mu ku tai na pai, mu tu ziam. Sang patang te na hong report ki ciang na, amate report na tung dang ka sim cia. Miphak te a ci ni sisia. Keima ku tai kei mong i ngawl ha. Kei bang i ta ci se ngai se te. Tua sia bang ma thuciam lui sung i zong thuciam thak sung en leang sisia, mi phak natna a nei peuma sisia, mun khat ki khol ina, mihing taw peuma ki mu thei sa thei mo ina, kuama maipha pia ngawl te a hi na sisia, hi sia sung ki mu thei. Sia sung a khatna bang son nuam khi ziam ci le, amate sia mi thiang ngawl te ki ci na, a thiang ngawl, a ki vawt, kuama ma i maipha nga ngawl te sung a, Naaman sia, i za le hi, Kumpi te ni na, lian nga, no khat pan sawm kua sung a, bang son nuam khi le, Naaman, Naaman ngalkap mangpa sisia, phak natna nei hi kom. A phak natna hu a ina, ama sisia zalian khat a hi hang, ama a om dan a ki pan nuam sa nawn ngawl ina, a om na thu sisia ki mu thei. A hi zong ina, bang son nuam khi ziam ci le, phak natna a nei Naaman thu a son nuam hi. Tua ciang ina, bang son nuam leleau khi ziam ci le, thuciam thak sung pai na, miphak 10 te thu ki mu thei. Miphak 10 te sisia, bangbang ina om ziam ci le, amate sisia en ta ci bang ma, khua pua sang ki koi hi ciang, Topa Jesus pai mu ta ciang na, sam ina, hong hu tan, Topa awng hong hu tan, a ci ciang, Topa na bang ci ziam ci le, thiampi te kung a na pai tavun ci na, a sawl lian ciang, a pai lian ciang, thiampi te kung pai vun ci na, a sawl lian ciang, pai na, a pai lam na dam hi ci ki mu thei. Naaman zong sisia, a naseam nu tung tawn na, dam hi ci zong ki mu thei hi. Tua ciang na, tua sia sung pai na, tua a phak natna, tua ana te sung pai na, mi 10 a dam ngawl te sung pai, a dam a tel zawk ciang ci, thiang zo khi hi ci na, a tel zawk ciang na, khat hong ki le kik ci. Khat hong ki le kik na, Topa Jesus kung a, ka lungdam mama hi, tuabang lungdam sa lungdam mama hi ci na, lungdam ko kik ci. Tua sia ciang Topa Jesus na, tua khat pa hong ki le kik ciang, ka lungdam hi ci na, lungdam ko na, a bia ta ciang, a dang kua te nge koi sung om ziam ci. Tua hi le nang sia kua ni ziam, a ci kik ciang sia, Samaritan mi ci hi. Topa Jesus in bang ci ziam ci le, tua hi le a dang teng, nang ngam dang mi khat na lungdam hong ko kik ci a, a dang teng koi sung theng ziam ci na, a zong kik na ki mu thei. Tua ciang na, thu thumna pai to tawng. Phak natna thu a zawn na son to lai. A thumna phak natna a bek sia son te na a son thei kua ziam ci le, Lazarus. Lazarus le mihau pa ta son te na sung a, tangthu sung a ki mu thei. Lazarus le mihau pa i thu Topa Jesus na son na. Lazarus sia a zawng lai, neak tu nei ngawl lai, tua ciang na phak natna nei lai ci. Tua sia hi ciang, phak natna nei ciang na, ama sia ui li lu hi ciang na, mihau pa na, a kung a an neak tu ngen na khut daw pai zel na. Bang hi ziam ci le, ama sabuai tung pan a taksuk, sabuai kiu a taksuk an tak te bek ma zong an neak tu sia haksa sa, haksa sa lai. Ui taw bang taw ma hi kom ina, ama nuntakna sia en hi leang, khua pha na an nei sia nuntakna sia hi bang dan na, kuama ma na maipha pia ngawl kun lam sia hi. Tua sia sung a bang son nuam khi ziam ci le, hi phak natna nei theampo nuntakna hi leang, tu ni nang le kei zong thathu a phak po hi na, i bang na ziam maw. Tua ciang ina, thathu a phak khat sisia bang ziam ci le, Pathian i maipha nga maw. A hi zong, Pathian Topa Jesus hong it na, ama thuciam na sisia tuabang ma, maipha nga ngawl tu nang le kei, Pathian mai a, a kilawm mama ngawl sia ma atu na, Topa Jesus sisia, ei atu na damna Pathian. Amen. Amen. Ei atu na lametna Pathian. A kicing ngawl te atu na lametna Pathian hi a. A ki nawlkhin, maipha a ki pia ngawl, tua phak natna nei theampo sung a en to hi leang, hi sia sung a dam ni bek sia ki mu thei. Na van sia, phatna na nei hang na damna na. Tua ciang in na, mi pha suak te zong sia, phatna na nei hang na, Pathian in na damna piak na sia, ki mu thei. Tua ciang in na, Bible in tai na, ka son sia Lazarus le sumhau pa thu sia i za tek hi, bangma sia sung ah, tua lai sung bang ci ziam ci le a nuntak hun sung hibang dan hi ci. Lazarus sia hibang na phatna na tua an ni ma, nga le kuama maipha mama nga ngawl, hi haksa ci. A ni na hong thi khawm hi. Lazarus zong hong thi na. Tua ciang sumhau pa zong hong thi hi. Lazarus thi, sumhau pa thi ta ciang in na, Lazarus sia koisung theng ziam ci le, Abraham pa ang sung ah theng hi. Tua ciang sumhau pa hi le, koisung theng ziam ci le, hell sung ah theng hi ci in na son. Sia sung ah, vantungngam le hell a omdan tasia sia, tua lai sung ii hong son a kician mama hi. Sia sung ah bang son ziam ci le, leitung a nuntak lai na Lazarus sia, hibang na haksatna, haksa mama mi khat, mi ii maipha piak ngawl het khat hi hang, ama in na, Pathian ii maipha nga hi kom in na, Abraham ang sung theng a. Sumhau pa hi le leitung ah, mihing te maipha nga in na, mihing te phat vawtna theng nga in na, leitung nopsakna theampo, leitung nuntak lai ta, nei hi kom in na, Pathian na, Pathian maipha nga ngawl hi kom in, koisung theng ziam ci le, hell sung ah theng hi ci na, Luke alian 16, aneu 19 pan na 31 sa tu. Tua sung bang son thei ziam ci le, i nuntakna khat le khat ki taw, Pathian, leitung ah mihing te maipha nga natu hanciam na, i nuntak hun zong tampi tam pha. Ahizong, Pathian a deina sia bang ziam ci le, Pathian a maipha nga mi hi, tawntung theng tu na, bang hong dei ziam ci le, Ama maipha zong, Pathian maipha zong, Pathian maipha nga tu a hanciam. Leitung ah mihing maipha na nga ngawl phial pha, Pathian maipha nga hi po le, Pathian na hong hamphat tawn mo hi na ci sia, thupi khat na, tu ni tasam po tu na, a kikum nuam hi. A ni na bang ziam ci le, tua Pathian ii thuthiamna ci sia, ei te na maipha i nga na, kipat na, hibang ma. Ama thuthiamna ci in ta na, kilawm man hi ngawl, i hi zo man hi ngawl, thiam man hi ngawl, sep zo vawt zo hang a hi ngawl, a kilawm ngawl pi te ii a nga hamphatna ci sia, bang ziam ci le, maw maisak. Maw maisak, forgiveness. Maw maisakna ci sia, a kilawm mama. A hi, sumhau pa, maw maisakna nga kilawm. Ahizong in na hi mun sang ta, maw maisakna a ki nga sia kua ziam ci le, kuama ma mai, mawna a mai, ki maisak lo ngawl tu. Za dong na, mawna a nei, khialna a nei, sia sia a ki maisakna sia, bang ziam ci le, Pathian in hong maisakna, a thuthiamna, i hamphatna hi hi. Sia sung ah bang son nuam khi ziam ci le, hi laisiangtho sung ah, Rome laisiangtho sung in tai sam, sim sa sung ah bang ci ziam ci le, leitung ah, Paul na Rome thu-um mi te kung ah son ta ciang, Rome khua sia, Rome ci sia Roman Empire ci sia, ko ma te na, i sin ngei, za ngei tu to hi. Rome Empire ci sia, tua, tua ni na, thahat mama, tabang ni na, thahat mama. Le, amate thiamna vangna theampo sia, thiam ci le, thiam vawt siat ci le, vawt siat mal leap ngam a hi hi. Tua sia sung ah bang son ziam ci le, mihing na ci le, mihing khat na, leitung upadi na bang e hong khen ziam ci le, na khialna a tam ma, na vawt mawna a tam ka ziam ci le, tua upadi na, tua mihing te vawt upadi na, hong man ka ziam na, hong khen ka ziam. Na khialna tam ka ziam na, tasia na hong khen ka ziam, hong khen ka ziam. Mawtaw, highway a tai na, na speed a tam lei man na bang hong ci tu ziam ci le, ze te na hong del. Hong del na, hong pai na, na kongkha hong king ba keu na. Lei teng in hong pau tu na sia bang ziam ci le, nangma na khialna teng sia hong lak tu hi. Hong lak na tung tua in bang hong pia tu ziam ci le, ticket hong pia tu. Tua ticket na nga na tung tua in, na mawna sia bangza lian, na khialna sia bangza lian ci sia hong ki tu in hong pai tu hi. Leitung ah law i ci. In bang ziam ci le, i khialna sia po hong zong. Hong ki cip tu, hong man cip tu a hi hi. Na mawna lian bel, na khialna lian bel, tasia in hong ki cip tu a hi hi. Ahizong in Pathian thu tha thu sung bang ziam ci le, na mawna a lian bel le ci le, Pathian thuthiamna sia lian bel hi. Amen. Amen. Tu ni in i cicin ngawlna a lian bel a. Na mawna na khialna tam bel lei ci in, nangma na ki tel hi le, leitung thu hi le sia, tasia in hong man cip tu. Ahizong, Pathian thu sung ah, Pathian thuthiamna sia, na mawna lian le, na khialna lian le, Ama i thuthiamna sia lian bel hi ci sia, tu ni in ki po sa tu hi tong. Sia so bang son nop khi ziam ci le, Topa Jesus in bang ci ziam ci le, note atu in Ka thuthiamna kicing hi. Bangza in na kicin ngawlna, tua za mama thu mama phial ka le, na mawna sia lian mama phial ka le, nang atu, kei atu in, Ka thuthiamna kicing hi. My grace is sufficient for you. Nang atu in Ka thuthiamna sia kicing hi. Tu in thupi ni, tua a nina ah pai tu kong. Tua sia so, tua thuthiamna sia bang bang ki tel sak ziam? Tua thuthiamna sia bang bang in nang le kei atu hong tel sak ziam ci. Ama i thuthiamna kicing mama na, tasia bang bang kicing sak ziam ci. Meng ka cing ka na, thupi nina i son sa bang ma, tua Pathian thuthiamna, eite tua mo pi in i nga Ama thuthiamna sia bang ziam ci, Ama i ton ton ni ba. Itna in mihing khat mawna, khialna, i thanemna maisak le be. Christmas lai in leitung ah, mihing khat mawna ki maisak tu in bang ki sam ziam ci, a ki mu thei, a ki mu thei khat tua in lak ciang in, itna in lak ciang, khat le khat sia i khialna ki maisak le, i ci. December tha in hong sa ciang te lo la. Tasia so bang son nop khi ziam ci le, hi sia so ma, tua itna sia bek ma in na khialna, ka khialna, na mawna, keima mawna hong maisak thei. Tasia bang bang dan hong maisak thei, bang bang dan in hong thiangsak thei tu ziam ci le, tua itna bek ma in hong maisak thei. Tasia so bang, itna leitung mihing te itna ki lak theina sia nam ni om hi. Nam khat sia bang ziam ci le, a tam cieng itna i lak sia, pa in numei khat i itna i lakna bang hi ziam ci le, ama itna i lak ma lak na, namna taw maw, tasia bo le piakna khat taw maw, letsong khat piakna taw maw, birthday hong thet ciang, Valentine Day hong thet ciang bang, itna i lakna lak thei kho zong. Numei hi zong, pa hi zong, Valentine hun, hi February tha hong thet ciang, hi thiang po itna ki lak tha hi. Pasal te in zong zi te a itna sia pak pia maw, bang khat lei sak maw. Zi te in zong a pasal itna lak tu in bang pia maw, ci khat. Tasia sia mihing te in itna i ki lak theina, tasia i ki lak theina tu. Mu thei khat taw i ki lak tak ciang, itna sia ki tel thei thiang. Ki tel thei thiang na sia bang in ki mu thei ziam ci le, Topa Jesus sia, December sung i son bang ma, Ama sia eima i mu thei tu in, i mu thei tu in hong suak. I mu thei tu in mi mama mu leng, Pathian itna mu thei a hi theina hong suak sak. Tasia bang ma, tua itna sia i mu thei ciang, i mit taw i mu thei tak ciang in, itna sia tel thiang. Tua itna in bang nei sak ziam ci le, i khialna te hong mu sak ngawl. I mawna, i thaneamna teng theampo sia hong mu sak ngawl sia sia, hong maisak, i maisak theina kipat tu sia sia i mu thei khat, i sep ciang bek ma in a, maw maisakna pia thei ciang, nupa kikal i ki maisak zo ngawl, i khialna om le zong, te te sia sia i ki maisak tu, i khial tu sia bang in a maisak thei ziam ci le, tua itna bek ma in maisak thei hi ci sia. Lai Thiangtho sung ah, Korin Lai Thiangtho sung ah, tawm ciang tawm atu tawm kikum tawm lai tu hi. Tua sia sung ah itna sia sia ta bia bang Lai Thiangtho in bang son ziam ci le, itna in a ci le, thinsau sak hi ci. Itna thinsau sak hi. I thin-uk mama tu khat sia sia hong thinsau sak hi ci. Taciang in hong thuthiam sak hi ci. Taciang enna om sak ngawl hi ci. Taciang in kiphatsakna om sak ngawl hi. Taciang midang khatpo in itna nei in bang ziam ci le, na zakta ngawl, zaktakna hong nei sak. Taciang in nang atu bek ngaisutna sia hong bo sak hi ci. Taciang in thin-uk tu sia sia a ol baih lang in thin-uk tu sia hong haksa sak hi. Taciang a khialna peuma sia ciapte tu hanciam ngawl hi ci. Taciang itna bang i mu thei lai ziam ci le, a pha ngawl thu in a, a pha ngawl na bu in, a pha ngawl thu in i thei tu in a, a pha ngawl khat na seam tha ci sia pa tao ma. Taciang thuman thutak ah nuam sak tu, a tawntung in a kepcing zawk tu, hu zawk tu, kepcing zo tawntung, muanna, lam-etna, tua sia sia in a, a letna tu tua sia in bang nei tha ziam ci le, tua maw maisak sia sia hong tel sak. Pathian in a ei nang le kei khat sim mawna maisakna hong tel sakna sia bangbang in hong tel sak ziam ci le, tua kimu thei itna sia in khat le khat i thaneamna hong maw maina hong om sak hi ci sia sia kimu thei. Sia sia bang ziam ci le, tua maw maina ci sia sia bang sia hong maisak ziam ci le, mi pha bang a, i niin i noina theampo sia hong thiang sak. Teng theampo sia meal thiang. I meal henna theampo hong meal thiang sak sia sia tua itna hi ci sia mu thei hi. A tawp khak bel bang son nuam ziam ci le, itna in i sung mawna thaman in i nga tu sia bang ziam ci le, thina hi ka le, Pathian a thuthiamna sia sia, a thu thiangtho pai na suaktakna hong pia letsong sia sia tawntung nuntakna hi sia sia. A pom te i po sak, i hat sak, i bangma hi hi. A thak in khat le ma khat sim nuntakna ke ki to mi pha bang in a, i niin i noina hong tha le tu hi. Ama thuthiamna sia nang atu kicing, kei atu kicing. Ama thuthiamna sia nang atu a kicing thuthiamna hi ngawl ziam? Ama itna sia nang le kei atu kicing itna hi ngawl ziam? Bang Pathian in zong ama mitmu ah hong maisak zo ngawl khat zong om ngawl hi le, nang le kei zong khat ki maisak la ko bang in i nuntakna khatvei en kik ko. Pathian maipha a nga nang le kei i nuntak sung ah ki maw ki maisakna nei in a, i meal henna theampo i meal hen thiang thiang sak. Pathian mai ah a picing a i thupi hong sak hi na sia phawk kawm in, Pathian in hong khap sa hi, tawntung atu in ama taw nopsak tawntung tu hi na sia phawk kawm in a, tu ni ta sang ko bai sui hong sepsak ko maw maisakna, ama in hong sepsak ko hutkhiatna, ama hutkhiatna tungtawn in i nga tawntung nuntakna hamphat theampo te phawk kawm in a.